Maximum respect gi a hii liba ye. Tout d'abord, on est là, il y a un vrai cognard qui fait des guerres chez les Indiens, Wayana. On descend dans le Maroc. On peut pas chez le Boni. On descend dans le Maroc. On peut pas chez le Boni. Mais tout d'abord, si le chien, il y a le cœur d'armatan. Tu vois que Marie passe. Welcome to my LTV, gars, taki paati fu gwe moo faawe, u seeka san di kaba taki na so u de, na so we toto en, so we tyai en, so we tyai en, we san na. Come again, come again, come again, come again. Yo! Paati fu gwe moo. Yes! Original. Yeah, man. Hey, sa taki a san mi e. Yo, sa taki a san mi e. And this taki about a libi, mi kan taki now tu. Taki, taki, mi kon tyai en, mi mix en gi i tu. Tide na yu dei, Thiago, Thiago. Oh, ouais. Mi kon tyai en, kon mix en gi i, kon live, Thiago. Hey, to wan e si a we, come again, come again, baka, come again, come again. A san na live, a da wan e di mi e tyai, enke fa u sabi taki next, a kengi next, no, no. Enke fa u e tyai en, waka so we tyai en. En tide na Fodoko, sexuality programme, u de anga a baala fu u den e kai ya. Baala Canada. We tyai en baka, na tu a taki we go a ini baka a poku ya so. Na i tapu i ta sani ya so, na taki i á sabi a poku ya so na. Désolé gi i, bika a poku ya so komoto u mete, ma i si taki a wan tapu i de. Let go. En maximum respect gi a hii liba ye. U sabi taki ya. Futa. A ini busikondee pe we libi, wan mu feegete. Ya. Yes! En den be e libi moo langa moo tide a dei ya. Den sama, mi á kon ya fu kon taki lawlaw sani, ma mi kon ya fu kon taki a tuu. A momenti di ala den, u teke u big up. Ala den se. Wali kon na wan, da fu san taki, san mi kon fu taki tanga, a bun ye, a be lati. Nono, a moo kon koti be fo. Oke, den sama taki ai koti koti, ai koti koti na a seefi. Ai koti koti na a seefi, fa u. Ai koti. Oke, na tu a taki den sama taki ai koti koti, na u luku seeka a problème de gi u. Est-ce que ai koti koti? Il passe quoi, le réseau, le réseau? Malheureusement, quand il y a réseau, est-ce que a bun na a seefi? Efu ai koti koti, u luku fa ai koti koti na a seefi, u da we seeka e kon miti u nownow de. Ai koti koti na a seefi. Ai, u teke u big up. Mi lobi u ala we. Oke, den sama taki ai koti koti, ai misi misi, est-ce que a bun nownow de? U gi den sama enke fa den wani, enke fa den sama wani, a fu mi e gi den. Oui, c'est bon. Allô? Wakiti, we seeka en, meke u engagé. Est-ce que a sani bun gi u? Oui, c'est bon. Ok, den sama taki a bun. Oh, wai ni so. Let go. Ok, den sama taki a bun. Est-ce que c'est bon, c'est bon? Est-ce que a ready gi wi, ala sani sete gi u enke fa a mu sete? Mi sidon, teke posisi. Est-ce que ala sani sete gi u, bika fa a sete na wan man go a ini a lai. Ma fa ala sani sete, na we seeka en fu gwe moo faawe. C'est bon? Oui, c'est bon. It's ready. Ok, alikiman anga lukuman fu Wi Lutu Media, enke fa u sabi kaba, na u seefi taki na Sanda Sexuality Programme, a man fu den baala fu u ya so, den e kai baala Canada, alias Tibo, a man di e kweki kaiman. A kaiman. En ai kweki aboma, ai kweki todo, ai kweki gwana. Oh, God. Taa dei a kaiman fu mi e soki a gwana baa. Wakiti. Zo, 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 zo. Wakiti, yu ná o go ala gaw ete, wakiti. Kon meke a pikin présentation fu mama nen. Non, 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 yu ná o go gaw tumisi, gi wan pikin présentation, dati taki, tide na a dei u wani leli sabi sama. Bonsoir, ala sani, sidon, fa i wani yu, fa i wani wi. Ala sama. Non, wa go a ini ete. Taigi u sama yu, meke wan pikin présentation fu den sama mu sabi sama yu, gi u live a ini Wi Lutu. Odi, odi, gi a hii liba, en sefuse, gi a hii busikondee, paansu, satu, wi Afrikan pikin. Den sama, mi wani taigi u, mi á kon ya fu kon taki leli leli sani ye. Mi ná abi den ten de fu kon ya fu kon sidon taki lawlaw sani. Fanafu Da Ubi, fu te a Ma Ubon, u teke u big up. Pe den peesi pe e kai den, Canada? Da Ubi na ede fu a liba. Ma Ubon na ondoo fu a liba. Bika te wan uman anga wan manengee didon a bedi tapu, sama e de a tapu? Na a man, a man tu. We, na a man den e kai Da Ubi, a de a tapu. Ma Ubon de a ondoo. Mi kon, ma mi kon fu kon taki sani fu uman pikin mindii futu ye. Ma sama yu, sama yu, wan sa sama yu fosi. A mi den e kai baala Canada, original, a star fu a hii Soolan. En mi na wan légende. Wan légende na wan man di o dede gwe tamaa, ma sakasaka fu mi fika ya ete. A man di be meke gowtu, papa gowtu dede ye. Ne den e puu gowtu ete no. Tutoli, tutoli. Mi dede, ma sani fu mi fika ya ete. Baala Canada na wan légende. Mi wani taigi den sama taki, mi kon fu taki sani fu uman pikin, bika mi lobi uman pikin. A ini a tu, mi meke sigisi alata anga wan pusipusi. Uman pikin na alata, pusipusi a manengee. Oh, kiko, taki a so den e kai den. Uman pikin na alata, manengee na... Baala, mi meke sigisi alata anga wan pusipusi. Da efu i ná fusutan mi, i o taki, oh, a man disi dati, baa, mi ná o koli i ye. Sigisi alata, alata na uman pikin, pusipusi. A pusipusi e fee komoto a bun, te na a libi na alata man. Da no, mi kon fu yeepi alata. Kon taki ala den pusipusi kon yeepi a... Mi á kon yeepi, mi á de a pusipusi sani. So den meke teke taigi den sama. Alikiman anga lukuman fu Wi Lutu Media. Dati o taki nownow ya so, u yee kaba, den uman pikin na alata. Den manengee na pusipusi. Pusipusi. Kon taki meke seibi alata anga wan pusi. Na tu, sigisi. Sigisi pusipusi. Sigisi alata anga wan pusipusi, baa. A ye bun ya mi. Be taki en kaba, den sama ye. Sigisi uman pikin anga wan manengee. Ye, sigisi uman pikin anga wan manengee. Ya so mi e du en ye man. A ná lei mi e lei, mi á kon fu kon taki lawlaw sani. En a ini Soolan kondee, mi e big up ala den sama ete wan pasi. Bika i sabi, a sani di de a ini mi ede ini, mi wani taigi den sama taki, i be wan uman pikin, te i opo mamanten, a fosi sani di i mu du, fosi i wasi i mofu, i mu towe wataa a ini boto. Bika fa a boi ya si boto fi i di de a lanpeesi de, fala en anga wataa, a o sungu. Mi lei? Lala, lala, lei seefi. We, wasi i gogo. I e go gaw tumisi, Canada. Dati o taki, fosi i mu gwe gaw, fosi i mu gwe gaw, dati o taki, bonsoir, alikiman anga lukuman fu Wi Lutu Media, fa i go anga wi, tide u de a ini a sexualité programme, en u e taki anga a busikondee data fu den uman. Original. Alikiman anga lukuman fu Wi Lutu Media. Da i sabi, soms u wani gi den sama gaw tumisi, Canada, i si, u meke den sama teke wan vibes. Fu den sama de a ini a vibe, bika fu sama kon, i tene Canada, den sama kon, dati o taki, meke den sama paati en go, a pe den paati en, bika i sabi. Fosi i gi den switi toli fi yu, fosi i gi den koni fi yu, na sama mu de ya fu, mi denki taki na a sani di u wani tide. Pour l'instant, nownow, a de a 200 sama a sani ete. Nownow, a mu de a winsi wan 500 sama fosi den toli. En a den sama a mi taanga, en na den sama mi wani taki. Fa mi o taki den taki ya, i mu wan sama di a taki fu mi no bun, i mu kan bel kon frei frei. Akisi mi fu saide i taki so, da mi o gi a réponse. Bika ala problème a ini goontapu abi wan solution. Ma i sabi, enke fa mi taigi. U abi fu taki pikinso, Flexi de anga a buku fosi a kon, ala den question a e sikiifi. No, ala den question a e sikiifi, normal quoi, i si, ala wan. Ma dati o taki, da fosi u gwe moo faawe, Canada, u o taki pikinso actualité, i sabi, a émission, bika na wan yuu langa émission, a mi no no, 17h30, dati o taki jusqu'à 18h30. Kon taki pikinso actualité, u o taki, i sabi, wan stem be stem ya so, fa i feni a stem di pasa ya? A député stem. Wow. Dus a ini a tu, a ini a ten fu miseefi, mi ná mu koli no wan sama fu a liba, no wan libisama. Mi no sidon ya nownow fu taki about a stem. I sabi fu saide? Saide? Bika mi na wan Faansiman ye. Sama ná de Faansiman moo mi. A mi e poti président sidon a bangi, a mi e puu baka. Ok. Mi be singi wan poku taa dei ya fu Lénaïck. Fa i be singi a poku? Mi taki u stem gi Lénaïck. U stem gi Lénaïck. Bika den bakaa, a koni fu den wetiman kon a ini a liba fu wi. En da a koni fu den wetiman kon a ini a liba fu wi, san u mu du? U mu wooko anga en. U mu wooko anga en. Bika luku, mi wani busikondee sama e koti sama go a ini en bee, puu sani, poti sani baka, enke fa den bakaa e du. Mi wani busikondee sama e poti appareil fu opolani. Mi wani busikondee sama de au-delà. Ma luku Charlie, i sa san mi wani taigi den sama. A moment di u ná fusutan useefi ete, da noiti u no si san mi e taki ya. Luku, i si den bakaa di kon ya, bakaa kon a wi, e tamaa fu den bakaa gwe baka, ne na so u o fika ya. Wow. U fika enke donman. Wow. Applause. U fika enke donman. Bika u no sabi nu nek. Wow. Dus a koni di den bakaa tyai kon gi wi, u teke en, en anga en mi wani u wooko. Wow. Meke u gwe au-delà. Pe fi i tan, be luku Canada e waka e pasa, i e taki Canada sani. I e taki a sama sani de sani. Di i opo moto, na a mi ede sani i e taki, a wan tyantyombo sani ete, na a sama de sani i e taki. A don i don. Teke a koni fu den bakaa. Bika den bakaa o gwe fika wi. Di i o siki tu, fu den koti, sama o koti, i o dede ye. I o dede. Mi ná wani u, den busikondee sama, mi e begi u, mi wani u go au-delà. Gaantangi, a koni fu den wetiman doo a wi, en mi wani u teke en te u teke en pasa. Bika ala den wetiman di e kon ya ye, ala den uwii di mi o taki nownow ya, den wetiman sabi den ye, enke busikondee sama ya sabi en. Applause! Original. Original Rick Canada, dati o taki teke yu big up, dati o taki teke yu big up, bika san i taki ya so, mi á o koli i kiinkiin fu booko ati, da san i taki ya so na toucher mi, boom, tyai mi ati, bika i taki wan tuu sani taki, kon teke koni fika ini wi ini. Bika den sama di o gi u den koni fu den, den o go wan dei baka, da fu u ná abi, dati o taki a koni ya so den gwe anga en baka. A tangi fi i, baala. Ne meke tide den koni di i o tyai kon gi yu, alikiman anga lukuman fu Wi Lutu Media, dati o taki yu anga yu, dati o taki i e sikiifi en poti en wan peesi pe yu wani, bika koni de ya fu teke. Bika koni di i e tyai kon tide, i o taki na busikondee data fu den uman. Dati o taki u wani sabi te i taki koni, te i taki a wan data, a busikondee data, san i e taigi u, wat, san i e taigi u na ape, nownow na ape, nownow. Live. En san mi e taigi den uman, mi na wan multimilliardaire. Ná kon a mi osu kon lowe fu mi, no feni no wan moni. Te mi o kaka na, ná kon akisi moni, no feni no wan moni. A ná de a la poste, a de a ini mi sikin. Pourquoi? Parce que i be wan umanpikin, luku omen umanpikin de a goontapu, luku omen umanpikin de a ini a liba, luku omen umanpikin wasi. I be wan busikondee uman, te peesi kiin, a fosi sani yo du, a i ondoo se i mu wasi. We, anga san yo wasi? Anga wan uwii. Sama mu gi a uwii? Na mi. Na yu. A data. A data. Luku fa den boi e lon lontu ya, mi na a toobi fi i man gi aiti uman bee a ini wan dei, a switi gi mi. Bika di i gi a uman bee, ná mi teke a uman, ma na pikin moni i gi mi. Bika di a uman o meke a pikin, a mi abi fu koti uwii tya go gi en. Bika a wooko di mi e du nownow ya, mi ná o koli no wan sama ya tu, na wan wooko di noiti mi ná o man fika, en na wan wooko di mi e go au-delà. En na bigi a sani fu mi e bigi. Luku fa a busi bigi laki ya. Ma wakiti, fa i du kon anga a koni taki yo toon data, busikondee data? Fa i du kon, u wani sabi, parce que u wani sabi den petit secret fi yu, live a ini YouTube, da taki so wan gaan data wi abi a ini wi a so, bena, a ini a tu fu u mu taki, den uman na, den á mu go a data moo, den mu kon na Canada. Ma fosi i gwe, kon gi den sama wan, sabi, a live ya a wan meke en tide we, gi den sama wan ya vibes. A vibes fi yu, da taki tide na live Canada, live a ini YouTube, da taki tide na ya tya ala a move kon, da taki a move na ya bien, na ya bien a mouvement. Na we, tide sama a pikin vibes kon, kon yee san den sama e tyai kon. So ná feegete tide na original Canada live a ini WLT Média. Da taki we teke en live, da taki ala sani, da taki efi i abi wan problème a yu osu nownow na ape, alikiman anga lukuman fu WLT Média, da taki i kan bel kon, hein. Da i kon tyai a problème fi i kon, u Canada taigi i live san e pasa. Maximum respect. Maximum, ok. En a meke mi lobi i, i tyai a kambandi fi i ye. I tyai a makandii done, teke i big up ye. Luku fa i e nyan. Nyan bun ye, a mi de ya ye. I de a ini wagi, mi lobi i ye. Luku a wasi a e wasi osu fi i. Mi e si mi lobi i, wasi moo ye. Kon, a kan fu kon. Yo, da taki kisi wan gaasi na da gi wan, go gi a man wata, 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 bika a sani o sipa ya so. Dans lui, alors, merci Jason, merci beaucoup, gaantangi fi i Jason, i seefi sabi. Non, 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 a kiti wan gi wata, man, wata. Wata, wata. Wata. A wata. Gi wata la kon dede. On peut pas faire le Boni. On descend dans le Maroni. Den sama, u teke u big up, mi á kon ya fu pee, mi kon ya fu big up busikondee sama. Di mi kon ya, na a problème di mi e si a ini Soolan nownow. Den pikin pikin meisyo di e go a sikoo, den á de a sikoo sani moo, na telefon sani den de e du lawlaw sani. Ma a ná toobi, du san i wani, ma a taa bigi fi i mindi futu. Di moment a ná abi réseau, i ná man go anga fesi. Mi o du en. We kon, kon partage a sani gi den sama. Yeah, man. Sama ya akisi mi a lien. Ai, c'est ça, we ba. Non, non, i de a 343, u paati en meke a doo 500, mu doo 500 sama, 500 sama. Na we bigin a live, enke fa a mu bigin. Oui, allô? Il faut wakiti, u abi occasion nownow, te mi o taki a ligne, da u kan bel, parce que nownow a bia ni so te fo. Come on. Allô. Allô. Ça va? Maximum le Maroni. U de en direct. Yeah, man. Non, u de en direct. Maximum respect. A yu bel baka. Watch out now. So, wi abi fu kii en now, u ala Canada. Leki fa we taigi u, na we go a ini a live, ete wan leisi we repeat, repeat again, na we go baka, da taki a Jamais Goûté poku, da taki. Yo, mi lobi a Jamais Goûté. Yo, a poku, yo si fa den sama gaw gaw. Fosi mi gi a poku fu Jamais Goûté, mi wani gi a explication fu a poku de fosi tu. Tya go, na i go a explication fu a... Bika, i sabi, mi e singi taki, den uman nyan mi a Jamais Goûté, den uman nyan mi a Jamais Goûté. Mais voilà quoi. Den sama, sa wan taki quoi, na i taki we. E sama pasi, den sama, u teke u big up, en mi lobi wi, enke fa u lobi mi. I si? U be denki mi ná o kon ya tu. Mi ná kon a den ten ya, ma ala yuu, mi ná man booko miseefi na u fesi. En mi lobi wi, winsi a Faansi i de, winsi a Allemagne i de, winsi a Italie i de, winsi a Holland i de, winsi a Saanan. Ala se fu goontapu i de, teke i big up. Bika mi anga mi pikin baala, Dania, Auloya. Tu na bugos. En u ná e pee. Teke, man, teke big up. En mi e big up ala den boi fu Vampire, man. En den boi fu Vampire, mi e big up den, mi e pee anga den. Village Chinois, La Charbonnière, Bakalisé, a ini Soolan, Gershit, a den man a mi man ye. A so a de. Mi e pee anga den man ye. Mi, den man du den wooko. A wooko den man, den man mu du. Teke uman gi mi. Efi i e gi feifi uman, be wan dei, mi moo lobi yu. Bika mi moo abi moni tu. We no. Fa uman e gi en, mi e de, di a o meke mi mu tyai wi kon gi en. A tuu, ma gi wan pikin explication fu a poku fu Jamais Goûté fosi. Jamais Goûté na wan fisi di ná abi bon. A wan gaata fisi. So, mi e si taki, den uman e nyan a Jamais Goûté, den uman e nyan a Jamais Goûté. Ne wan meisje kon taigi en taki, Canada, san a Jamais Goûté? Ne en taki, meisje, i á sabi san a Jamais Goûté no? Ne a taki, a sabi san a Jamais Goûté. Ma en seefi taigi en taki, ai si wan taa Jamais Goûté. Ne en teke a taa Jamais Goûté. San de? Wan de a liba, ma wan de a soo. O, du fu liba fu mu fu san na a fisi seefi. A de a Sineisi wataa, ma wan de a soo. Oli di a soo. Baa, luku wan manenge man peesi, a abi bon? Manenge man peesi a gaata fisi tu. I pipi abi bon? Bien ami. Yo, man, ne mi de mi gute. A pe wan ye teke. Kevin, luku fa a abi bon. A ná abi bon. Pipi na Jamais Goûté ye ba. Go explication baka. Live Wi Lutu Media, da u taki fi i be yee a poku fu den uman lobi a Jamais Goûté, da u taki i á be sabi, da u taki tide live ya ini Wi Lutu Media, ye yee san u taki a Jamais Goûté. Explication. Brada, u luku, a fisi den e kai Jamais Goûté, na wan fisi di e seli a Sineisi wataa, en na wan fisi di switi, a wan gaata fisi, a ná abi bon. We luku, a fisi de e libi, a e libi a ini a se, a ini liba. Ma i abi Jamais Goûté di e waka a kande a loko loko. Jamais Goûté di e waka ya tu. Da mi si na, den uman e nyan Jamais Goûté, den uman e nyan Jamais Goûté. Da i mu sabi, efu na a wan fu liba ye nyan, efu na a wan fu soo ye nyan. Bika luku tyali, na a seefi, en na a seefi susu i abi. Ma a wan fu soo ná go boli a patu, ai, ye nyan en lala lala. A wan fu liba, a populaire, teke u big up ete wan pasi. Go, go anga langa man. Na we go anga langa man, ete wan leisi live a ini Wi Lutu Media, da u taki Lutu Sean Fry, go anga yu, teke yu special big up, da u taki ye taki. Den uman lobi a Jamais Goûté. Ala den uman di de ya di lobi a Jamais Goûté, u poti wan cœur gi baala Canada. U poti a page gi en, live Wi Lutu Media, efu u lobi Jamais Goûté, poti a page gi baala Canada. Wakti. Ok, i taki na a sani fu den man na Jamais Goûté. Da di fu den uman, fa den e kai en? Man, gaantangi fi i ye. I ná be sabi no, uman pikin mindii futu na la route. La route, la route. Luku a gaan booki di fu na bo, di bosho meke. Fa a gaan booki, a ba go kai a foto de. Fu na wan kodo wagi a ba en, tin, tin, teke a feiman na. A booki na valeur. A gaan moi booki na wan kodo a feiman na, efi a ba en tin, tin, a ná valeur ye. Ma i si te a sati we, wan taki a abi embouteillage. Da a abi, ye taki, ai wooko. Bia, uman pikin mindii futu na la route. Fu saide? I sabi fu saide? Bika a sani di i abi a i mindii futu ape, ne den e kai wagi ye. Mi e taigi ye. I abi Peugeot, i abi Fiat. I abi BM, i abi omen sowtu wagi. So, ma enke fa mi de na a sidon ya, i sabi san na a maak fu mi? San a de fi i maak? I ná sabi en. I ná sabi wan sani. Du fi mi ná sabi en. Da luku ya, senten mamanten, i komoto a fu go Cayenne. A wagi fi i e booko a pasi, i ná man doo Cayenne. C'est naturel. A so a abi somen manenge, senten 6 mamanten, a meid e feti anga en. A ná man doo pe a mu doo. Te a man doo kon, da a man kon a tapu. A man kon a tapu, man. Ma i abi wagi, senten mi be kon ya tu, u doo Cayenne kaba. Na a de mi abi maak. Bia, manenge man peesi. Kon taki a abi qualité anga qualité. Mais oui. Bia, umanpikin mindii futu na la route. Ma te wan pasi booko, i á mu seeka en no? Ye mu seeka en. Da fu a sani de mi kon ya tide ye. So, no, taki, fele taki. A la route, a pasi fu den umanpikin, a pasi fu den umanpikin. Bika ai booko, luku ya. Abi camion ye. Abi TGV. Abi Caterpillar, abi Poclain. Na wan sidon, sidon, na wan sidon. Da, luku ya, fa a pasa ya, ne wan dozer pasa ya, a ná e booko a siman no? Te so taki na i feti taki. Na mi mu seeka en baka. Na sani de mi e taigi u, mi kon mu seeka den booko pasi. A bun ye. Wakiti, wakiti. Akili mi a sani tide. Na wakiti. A ini san ye taigi mi now, na so taki a pasi fu den uman e booko so da, ma san e booko a pasi fu den uman? So, efu wan Fiat no pasa, i pasi e booko? No, wan Fiat, wan pikin wagi. So, efu wan moi wagi pasa, a booko? No, wan moi wagi. Ma a gaan dozer de kon na ko, ko, ko. A abi pipi di abi omen bugulu. We pipi di abi bugulu. Na wagi tumisi. Kii en gi wi. Ya o subi. Mi ná e kii en. Ya o subi a bugulu. Pipi na bugulu ye. Luku a caterpillar, a pasi, ba mi kobo, kobo, kobo. Da te a pasa, da ala pasi booko. Bia mi ná koli den uman. Da mi kan na di ai te wan pasi fu seeka den pasi de. Ibi wan uman, ibi wan uman, wakiti, wakiti, di en pasi booko, kon na mi, mi e siman en gi i baka, oke, poti en gi i baka nyunyun. Fosi i gi wi fa i e siman a pasi. U wani sabi fa i e du sabi, bika fa i e du sabi yu o kii a data taki a pasi ya booko, fa i e du luku. Justement, dati mi lobi ye. Te wan umanpikin e waka e kon a i fesi, te i luku en na en fesi, te i taki anga en, te a waka pasa, dati a e kisi mi, wataa e lon mi. Mi e taki a mi e go, i ná abi réseau. A ná abi réseau, man. Wakiti. Kon baka ye. Alikiman anga lukuman fu WLT Media. Alikiman anga lukuman. Mi e big up den boi fu mi a Pampio. Wakiti fosi. I sabi san o pasa tide? Tide na yu dei, Canada. Ala ten. Tide na yu dei, tide na special yu dei. Dati o taki yu na a busikondee data fu den uman. Ma san meke pasa? Gi en man fu wataa, gi en man fu wataa. U gi en man wataa. U gi en man wataa. Bika san o pasa ya so, dati o taki u wani sabi, we, paati en go doo, meke a fo, dati o taki nownow ya 450 sama, san yu paati en, meke a go moo faawe, dati o taki meke a go na ala peesi, a mu go. Mi lobi u, we, WLT Media, na wi media. U sabi a data. A busikondee data fu den uman. Ya, so, man. Ná fegete. Fosi, Canada, i sabi, fosi u go faa, u wani meke wan pikin hommage gaw gaw, mi o koti koti den sama fu den sama. A mu de a ini ya. I sabi, u lasi wan busikondee baala fu u taa dei ya. Di den man be toki. No, wan taa wan u lasi taa dei ya so, wan baala fu wi. Wan artiste baala fu u lasi. Tan, fa i e kali en? Baala Makineti, fu a ben fu Makineti, a baala di den e kai Enki. Na u wani meke wan pikin hommage fosi u go moo faawe. Bika a sani faya tumisi, kan taki nownow u de a 450, meke den paati en go faa, go moo faawe. Ma u wani meke wan. Fa i e kali a man nen? Makineti, a baala di be singi anga Prince Koloni taki, booko bedi, booko bedi na. I sabi, kon meke wan pikin hommage gi a man gaw gaw. Na we gwe. A man dede. A man lasi libi. So ná fegete, alikiman anga lukuman fu WLT Media, u e kee pina anga ala hii baala fu wi original Makineti, ala hii ben anga baala Enki di lasi libi na a den lasti dei di pasa ya so. I si seefi fa a baala lasi wan tapu wan gudu fasi, na a se fu ba Maturina, u e kee pina anga ala hii famii fu a baala ya so, alikiman fu WLT Media. So ná fegete, kon libi makandaa anga useefi, ná fegete fu libi makandaa anga useefi, efi i e fegete taki i mu libi makandaa anga wan taa sama, denki fu saide meke i de a ini a libi ya so. Te mi taki denki fu saide meke i de a ini a libi ya so, dati o taki i ná o de ya fu teego, ala u o lasi libi gwe, i mu kon kee pina anga en. Kan taki. Kan taki. Ala hii Saamaka busikondee foluku fu Saamaka, dati o taki u e kee pina anga u, lasi wan gaan baala fu u, alikiman anga lukuman fu WLT Media. Ete wan leisi, ala hii busikondee foluku go na a se fu den Saamaka sama, lasi wan gaan sama a ini den dei, den lasi wan gaan baala fu den, dati o taki wan gaan baala, wan gaan singi baala fu den. A baala be e pee a ini a ben fu original Makineti, dati o taki den be e kai Enki, a lasi libi, a lasi libi, a lasi libi. Tapu wan goku fasi. Pon mo mo. Di wan man taigi u fa a lasi libi tumisi, bika i si seefi fa, ma fu u mu taigi u anga iseefi, alikiman anga lukuman fu WLT Media. Pon mo casquette. U e kee pina anga den. Évidemment, mon sel. Thank you. A be de fi i wala a pe to i musu. No, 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 wele. A de a ini. U kani si satu wi a fi i kan piki mi ya. A foluku na wi taanga. U komoto koosube fu mi. En mi e big up ala den uman fu Soolan, mi lobi ala wi. A den pasi pasi. Mi e big up Flexi, en na a boi ya, di a Soolan e futu wan bunbun sani, a man á de futu lawlaw sani ye. Wi á de a lutu gi a man ye. A man a tota so kon a fesi ye. Wi á de a lutu gi Flexi ye. Ya man. Teke big up. Oke, na a pikin break di u e meke bika i sabi son leisi a sani ya mu e faya tumisi, na wai fu sa san u e du taki. We, we baka come again. Ma taki sama na, baka na den sama na u e si a fesi fi i tu. Mi ná wani si mi fesi, na taki den mu yee. Na taki mu yee, ná mi fesi mu luku. Oke, a mi den e kai Pikin Todo ba. Fa den e kai i? Pikin Todo. Den e kai pikin todo? Te neti tapu, ye si omen gaangaan todo e fee gban, gban, gban. I si, na a feeman na todo, a feeman na grenouille, i abi den todo. Wan neti e tapu ya, luku fi yo si wan pikin todo e fee a ganda ya. Yo si en? Bika a moo betee si wan gaangaan todo bia. Ma wan pikin todo, yo si en? A mu yee. Ma pe pikin todo e tan? Ai kibi ede, fa a kon bigi, ne na mi e kai pikin todo. Kon taki den meke i wela peti fi i kibi ede fi i moo kon bigi. Voilà. I tapu mi be, mi a pikin todo. Go anga langa. Na we go anga langa, da taki, i sabi, pikin todo. U wani gi wan toli fu a kaiman, ya be e feni a kaiman di be e kii ya no? Tibo. We, a kaiman fu mi na wan kaiman di mi be feni, mi feni a kaiman de a ini di wan neti. Mi komoto a Beligi kampu, e subi a Mongo. Ne mi si, bika wan kaiman te a tata soki a mama, da san i denki pasa? Ya go go futu mi si a ini den taki, ma tya go wali ki. A mama e occupé en pikin. Yu soki i ná toobi anga wan mama. A mama abi toobi anga en pikin. Na den wan mama lobi en pikin moo a tata. Wan mama lobi en pikin moo a tata ala ten. Man, wan mama lobi en pikin moo a tata. Biibi mi. Ma da now, di a bigiman be de a mama be, a ini baka dii mun, di a mama e kon ya anga den feifi pikin fi en, den be de dii uman pikin anga tu manengee, Tibo anga en baala, anga dii sisa fi en. Ne wan bia mi á sabi pe a komoto a diingi en sopi. Ya te taki ya, bia de de fi i si sani bia. A kaiman taampu gagaga, a kaiman manengee, ne ai buusi a taa kaiman zaw, zaw, zaw. Ma a mama tellement a kon, fi wakiti, wakiti, Canada. No, no, a pikin todo mi o kai. Pikin todo, wakiti. No, taki, a kaiman opo taampu so. A bun ye, a kaiman be bi, a kaiman opo taampu kaka, ne a mama opo taampu, ne den e buusi, bika a tata poolo tu, a mama di be gi be, i fika en gwe, i si taki den pikin ya fon, anga den pikin e koi, di i si en yo poolo tu. Ne na a pe wan gaan sopi bia, mi ná sabi sama na a bia de, den e komoto na a kiiki anda gbokolo gbokolo anga boko wagi, na kii den. A den pikin kaiman kii. Tu baala anga dii sisa. Tibo. A kaiman fu mi. A fee mi fee bum. Kaya du den na kii den, yee da man taki. Kala da i mama pima. Pimisi fu a sopi di e diingi. Na wan di wan mi kii. Ne taki kii mi. Ma Tibo, ya o kii Tibo. Ma ya o kii Tibo. Ne mi teke baala Tibo ye. Mi tyai Tibo go a mi osu. Bika a kaiman fu mi de ye. A fosi dei de, a biti mi a mi finga ya. Ne mi taki, Tibo, fa i biti mi? Ma i si a maiki? Luku ya fa a kon bigi kobo. Oh, oke, oke, oke. I finga na san meke? No, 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 no. So, luku ya. Ya biti mi kobo, ya biti mi tu. Ne mi tyai go a osu. I si, ye bai wan bataa whisky. Da i poti en ya gi Tibo, Tibo e opo a whisky da i tapu en baka. Wakiti, a kaiman fi yu, alikiman anga lukuman fu Lutu Media, fi i á be e sabi a toli di baala Canada e gi, dati wani taki, na wan kaiman ai taki. San a kaiman fi yu e du? A kaiman fu mi e opo wan bataa Coca-Cola, da i tapu en baka. Mi e poti en, wan pikin e didon na a tapu ya, da mi e poti en ne en mindii, didon sikin gi mi, da i si bobi ya. Da luku Lacoste, da mi wani ya. Oh, Lacoste là. A kaiman, luku a kaiman. En mofu bandi o boobo no. Da i bobi yesi, ai poti a ini en mofu. Ma ne, mi ta, Tibo ya biti yu. Ya biti yu mo. Didon ya, da ai poti, ai biti i ton, i bobi yesi a gri, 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 gri. Kon da kada i biti ma i pe a... Ba wan kaiman, omen tifi wan kaiman abi? Wan kaiman abi 180 tifi. 180. A bun ye. Bon, 80 tifi wan kaiman abi. Na so mi tyai Tibo go au-delà, en meke den sikowtu kon teke en, ye bia. O, den tyeba. Den sikowtu teke Tibo. Den kon teke Tibo. Oui. A be musu tyali, musu kee. Na kee, na kee wan mi kee. Ma mi lasi, fu mi be kee a Tibo kon doo den sani de, na bena 2000 euros mi lasi. 2000, 3000 euros. Di den kon teke Tibo lasi. Ma Tibo na wan orphelin. Mi taigi i kon taki luku, a man wan orphelin. Ah oui, ah oui. Bika en mma anga en tata dede. Tyeba. Da di i mma anga i tata dede, na mi mu teke fu mi meke moiti anga i, no, mi ná o fika i be dede. Fu Gadu. En mi be wani poti Tibo go au-delà. Pe te i be wani tyai Tibo go? Tibo mu e du en te, da bena, u mu i seefi ne, mi mu e lon go piki a busikondee fu mi go gi den uman fu den wasi den koko. Mi á e denki taki a, i denki taki a bee bee da mi de. Kiti fa i kon anga, no man, a ini a tu Canada. Ya. Mi á si sama kee, bika i be e tyai wan pikin fa den kai en, i be e waka anga en na ala peesi. Ya be e fende kee, a be u, ya u kon, kon ya da kee den booko a i kon fu mi. Ya be e fende kee Tibo be sa nyan a neti, du wan sani anga en a neti. Pe Tibo be e siibi, pe Tibo be e siibi. Tibo e siibi anga mi a mi bedi tapu. En, i wani mi taigi i wan sani? Mi abi wan boma anga wan gwana. En a boma fu mi so, mi e lolo a mi neki. A mi bedi tapu mi anga a boma e siibi. Man, i si, mi e taigi i wan sani ye. A ten fu mi di kon a nownow, mi tu, mi kon fu taki sani fu uman mindii futu. Mi ná fende ete ye. So, ma we kon de, we kon de, na da, efu i wani go au-delà, Tibo fu mi be e siibi a mi bedi tapu. Mi be wani kiya en fu a kon toon wan krokodil. Bika fa den man e kiya dagu ya. Wow, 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 a fufuuman o lon gwe. Ma di i kon, a kaiman fu mi toon wan krokodil. Te a kisi i gbaa. Kaiman e bai, wow, wow. Kaiman e bai. A bun ye. Te a kisi i gbaa na yu o bai. U de wan na. Alikiman anga lukuman fu u. U de wan na anga live. U de wan na. Gi wan toli fu u, ma, come again, ye gi wan toli fi i, we repeat you baka. Saide meke i be wani kiya Tibo fu a be kon wan krokodil? Bika mi e kiya wan kaiman fu de mi sécurité. I o kiya dagu to, te a dagu bali, wow, wow, a fufuuman lon gwe. Ma kaiman te a bigi toon a sani ya to, a mi o bali, ne a fufuuman kon. Da i sa sama o bali, na a fufuuman o bali. Bika da a kisi en gbaa, oh, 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 a yu o bali, i don. Mi ná e kiya dagu, mi a kaiman mi e kiya ye. A bun ye. Non, mais c'est sûr. Mais oui. I bun. I bun, teke no i bun. Kow go anga langa. Kow go anga langa, alikiman anga lukuman fu WLT Média, na taki tide na special original Canada Day. En so den fegete wan, ya kisi wan taa sani baka. Na taki a be abi wan sisa, wan leli, mi si wan publicité den be meke gi wan sisa, den be kai Lucian, dati wani taki Vivi, ai meke vidéo. San, taigi u fa i be meke kon anga i, be taki u meke so wan publicité gi a sama pe live, bika en seefi e suivi, a don direct e suivi nownow so. Special Vivi, teke wan special big up. Let's go. En mi e big up a sama ala ten kawan, te a ini en kamba ini, te a ini en wasi osu, te a ini en toilette, te a ini en cuisine, te a ini en salon, te a ini en balcon. Mi á teke en big up, bika baa anga en, bika na san ai du, a dati mi du. Voilà quoi. Ma den oli di a be e seli, i be teste en? Den oli di a be e seli. Efu mi mu taigi i tu, efu i wani, i pipi ná e taampu. Da i mu bai wan fu den oli de. I abi sani di i e lobi wala wala, da i pipi toon béton armé. Non, béton armé, ná kon du si baya o. Béton, bai da da béton armé. Sani di taanga, di wagi seefi e lei pasa ne en tapu, a ná man booko. We béton armé, fi i pipi toon béton armé. San i e du anga a uman de? A uman de di i o go a ini a pasi fi en, a o de moo. A o toku de, ai bo. Da mi á kon miti Canada ye. Na Canada o gi a wi fu a kon de tout neuf baka. Ma kon u taki, ok, i sabi di na u de a so, u taki makandaa anga useefi. Est-ce que Canada abi wan autoroute fi enseefi? I abi wan autoroute? Autoroute? Efu mi taigi i, mi ná abi fu miseefi. I ná abi wan autoroute fi i? Ma na du fu den man a fu mi. Mi kaba anga en. A pasi pe den taa man e lei, ne miseefi e lei. Da kon taki fa i de a so. Sondee fegete fi i á be sabi la route, na a man e kai Joe man. Donc taki, i ná abi wan la route taki, a pasi ya na a pasi fi i e lei. Mais non! Ba pe e lei. Ba o, efi i e lei ya, ne mi o lei go a Nyolo. A pe e lei mi, a pe miseefi o lei ye. A bun ye. Anga den. Da i kon taki a disi a e taigi u ya so. Ala den man di abi wan pikin so pasi fu den, wan pikin route fu den. Da kon taki, na ala man e lei na den route fu den sama de. A abi taa man abi pikin pasi, ma a pasi fi i na, a pasi fi i te i komoto a doo pasa booki. A tapu. Ma mi wani autoroute, na pe den komoto a teke Guyana. Efu a wagi fi i e lei 230, bina a e lei te na en kapasi e puu smoko. Ba ye yee mi? En a moment di a sani kon de toto, bia o kon miti a busi data fu den uman, ba, a den sani di u o taki a ete wan pasi. A sani fu den uman, mi e big up den uman ye, a ma patwa, mi e big up u ye, la carrière, den moi métier fu den, mi e big up u ye. En u ná fegete taki mi e big up Mambo, mi e big up Suna. Sondee fegete, no, no, a so. Mi e big up Papa tu, mi e big up Maima, en mi e big up Nyukapu, mi e big up Solan. En den sama mu fegete taki a man a mi pikin baala, en na a man. En na wan special big up gi a man. En na wan special big up gi a man. A man e meke a contact taki Canada mu pasa a WLT Média, en i pasa tide, many thanks gi u, quoi. Teke wan big up. A question di u wani akisi. U o meke wan pikin pause. Alikiman, u o meke wan pikin pause. Meke a man go. U o meke wan pikin pause. U o teke wan pikin pause. Pause publicitaire. U o teke wan pikin pause, alikiman, wan pikin pause publicitaire. Da na taki ala san e pasa a den kondee ya so, alikiman anga lukuman fu WLT Média, san u e si e pasa ya, na taki enke fa u e si a nyun clip fu Young Boss ya, na den sani ya so, fi i abi wan publicité fi i meke, a wan lekalama fi i meke, na i meke, na den sani ya so, na taki ala den sani ya so, kon u kon e taigi ya so, vente de wasai, na taki ya, Wina Wasai, na taki ala den sowtu apodo di i wani, fu da Faansi i wani tyai i apodo go, na taki Wina Wasai, Wina Wasai, excusez-moi, sorry, e proposer ala sowtu sani. Da taki i e bel go na a nombre 06 94 38 70 37. Wina Wasai e livrer i na ala peesi pe i wani. En da abi wantu point de vente nownow ya so, pe i sa go bai yu apodo a ini Soolan. Cayenne seefi i sa fende. En fu i si a Faansi seefi, Wina Wasai e tyai yu go na pe i wani fi i go bai i apodo. Da taki den e diriger i go na pe i wani. En sondee fegete den de a Cayenne, den de a Soolan, den de a Mapa, den de a ala den peesi Soolan. En sondee fegete wan nyun sani opo na a Soolan kondee, da taki ya, Joe Burger, da taki mi ná o koli u, miseefi go tesi. En franchement, mi ná o koli u, u ná o déçu. U ná o déçu, den burger, wan burger fu den switi so, da na ala sowtu sani den e seli. Den tacos, sandwich, salade, ala sani den e seli na ape Joe Burger. En da taki nownow ya so i kan meke yu location fi yu jacuzzi nownow ya so, da taki location fi i jacuzzi, da taki Soolan ala peesi, da taki a ini a neti yu kan de, yu wani meke wan spécial sani fi i kon, kan de wan lobi wan fi i, fi i mati, da u e taigi i taki ya, Unity Spa e taigi i taki, Yana Spa e taigi i taki, ala den peesi de i sa fende den sani fi i de, yu jacuzzi, den e tyai kon gi i, tyai i osu a ini Soolan kondee, alikiman anga lukuman fu WLT Média. En u e kai i baka, come again, come again, da taki u e kai a king, so taki u e kai a king, u e kai a légende. A légende. Légende forever. En san u denki e pasa, da taki samedi 2 juillet, no taa peesi moo enke Color Party. Gengon e tyai wan Color Party. En den sama, mi lobi wi, en u sabi taki, noiti mi no kosi fu taki lawlaw sani. Ma a dei di mi o dede, u no mu taki, Canada baa, Canada baa. Baa, i yee mi? Canada, wani taigi i wan sani, we. Wan man taigi mi taki, wan jamais goûté. Sondee fegete jamais goûté na den man enke. Da taki wan jamais goûté taigi mi taki, Flexi, akisi Canada gi mi fa mi sa go begi wan route. A wani go begi wan uman, ma a sa fa a mu begi en. Taigi a man fa a mu go begi a uman de. En numéro 1, te i go a wan uman fu go begi en, noiti i no mu taki i lobi en. Noiti i no taki mi e so mi lobi i. Taki mi e so. I si den laifi di de na baka osu ape, man puu den towe gi yu. San a den laifi? Mi anga yu á sabi, ma a sama sabi. Den sopo san fi i di de a ini a dati, man puu den towe gi i. Noiti i á go begi uman ya taki i lobi en. A momenti i go begi uman ya taki i lobi en. Yu á sabi begi uman. Da taki ala wan man di e go begi uman ya taki a lobi en, da taki a man á sabi begi uman. Yu á sabi begi uman. Ma, i no taki mu taigi a uman. Taigi u san i mu taigi a uman precies. Taigi a uman taki, mama, luku ya, mi o gwe go soki yu. Mi wani soki yu. A sama, bia witi u go a Saana, witi u go a Mongo, witi u go a Cayenne. Finalement, na soki, ne na total. Oke, tu, oke, tu, oke, tu. Baa, fika mi ye. Baa, na taki taanga so, bika san ede, ka ini WLT Média u de, na taki kaa sama e luku, bika mi mma seefi di a gaan ati a luku, no, na so. Ma sabi taki, sondee fegete taki, sexuality, te i kon a ini sexuality, a kan taki i yee sani. A kan yee sani di á mu yee, en u e akisi paadon, fi yu anga i pikin be e aliki u tide, fi yu anga i pikin. Pardon ye. Bika saka san ya e gwe fa we, fi yu anga i pikin be e luku wi, u e begi taki, luku wan taa fasi fu a pikin komoto. Mi a pikin u e go don, te mi e go a sikoo, da a be e luku mi. Mi ná wan pikin nenge luku mi. Mi á taki pikin nenge, da ná gaan sama san mi e taki. A tuu. Mi á fika mi ye. A tuu. Na u e go anga langa yu waka. Dati wani taki, ete wan leisi, yu e gi wan technique, fa yu e go begi wan uman, wan uman. Wan man di e go begi wan uman, noiti te i si wan uman, i no taki yu abi 20 kaw. Yu abi sigisi agu. Yu abi 40 kaabita. Yu sikiifi na ala a tafaa fu kana. Yu abi 40 kaabita. A uman de i no fende en. I, da den uman lobi nownow. Mama, luku ya. Mi sutu i, mi e go a tapu. Luku te i go a kuku, te a ya, ne i go a tapu. San e puu ne en kapasi, na faya no? Na faya. I kapasi e puu faya. Ma tapu anda man mu go. Dati, oke. A moni no tapu anda to. Da i o si, bika luku a satelit. Satelit go a tapu to. Te a no na a point de vue to. Da na omen miliyon. Mi wani kapasi puu faya. A so mi taigi a uman. Ya. Mi wani kapasi puu faya. Mi ná wani lobi, lobi, lobi. A man e teke a lobi. A man á be e lobi yu. Luku, baa. Ma mi o taki san di mi no mu taki, o man. No, ma i á taki san di a taki tide. A wan media u de, taki fuu sama e aliki u. Ma san di i taki, ma ne i go taigi a uman so, na a uman taki na i no e lesipeki en no. So, da luku ya. Yu sikiifi na a tafaa fu mi. No, no. Luku ya. Te a uman taki mi ná abi lesipeki gi en to. Da mi e taigi en taki, a bun ye. A bun ye. Da mi e waka gwe. Da te mi waka gwe to. Tamaa mamanten mu si. Da yu e bali ke. Sama e bali ke? A uman? E kan na a mele baa. Bika a man di kon a be kon soki mi, te a soki, ne a kaapu mi, a fufuu ala mi sani, a go anga mi sani. Bia, fika mi. Kon taki, kon taki. A man di be lobi o. Ne i gi La Poste kaita, a go anga ala i moni. Mi ná kon lobi. Mi kon fu opo a pasi, mi gi la route. I bombone la route, na wagi mu pasa neeneen. Bia, fika mi ye. Anga lobi lobi sani. Mi e big up, mi e big up ala a di o fi ya, en di a taki, fanafu tide mi anga yu abi fulu sambutu. En busikondee sama a hii liba, mi lobi u ye. San mi e du ya, mi á sabi. Efu u lobi mi, efu u á lobi mi, ma u seki mi a ini lobi. Ma u sabi taki, mi ye, a ná abi a sigisi yuu mamanten, a ná abi a twalufu yuu a neti, a ná abi a tu yuu a neti, i kon, a uwii di i wani, i e fende en ye. Fa den sama e taki, den ná e piki uwii a neti, a lei den e lei ye. Na lei ye. Bika, den gaansama e taki den ná e piki uwii a neti. Kedel! I de na den kedel. Di i e go piki a uwii, sineki o nyan yu. Ma mi Canada. A busi data, mi e go suku, a teki mi e go teki. Ma wakiti, kon, sondee fegete, meke mi posu wan message gi den sama. Sondee fegete, efi i lobi a wooko fu Wi Lutu Media, da taki we begi anga ala lesipeki taki, super chat, winsi a 1 euro i wani poti gi wi, ye poti gi wi. Bika u wani a sani go moo faawe, alikiman anga lukuman fu Wi Lutu Media, bika na a moiti we meke fu a sani go moo faawe. Da taki ala wi di wani join Wi Lutu Media, winsi san i wani poti, winsi san i wani tyai kon. En mi e big up ala den man fu wan pii, sa fato. En Canada we go anga langa, da taki Wi Lutu Media, tide u de a ini seks. Wi Lutu Media, en mi e taigi u taki, a foluku na wi taanga, kon moo koosube fu wi. Kon a teke big up. En den sama mi e taigi u, ya mu taki te mi be sabi, a wowtu de i ná mu utiliser 2 procent a ini wan yali. Te mi be sabi, ai, fi i go taampu na a pasi, ne wan kamion e kon, ne a naki i, bo, ne i taki te mi be sabi, ya betee te a naki no, a bun ye. Est-ce que, ok, mi akisi a vraag fu wan man di wani go begi wan uman. Na kon taki, efu wan uman taigi i taki, Canada, yu enke a busi data, man á e poolo gi mi, mi á e fende man. San i e taigi en? Voilà. Da mi, mi e taigi meisyo, efu wan man, yu enke wan moi meisyo, ne man no lobi yu, man no e poolo gi yu, da i no kon na a busi data. Da mi de a pampila fu mi ye. Da mi abi a booko pipi, mi abi a kaka pipi, mi abi somebody, en mi abi leli somebody, mi abi go da i kon, mi abi leli go da i kon, mi abi faya, faya wawan. Mi abi. Okiti. Canada, respect for you. Listen, dati taki we kai yu baka taki. Mi wan uman taigi i taki Canada. Dati taki, a ná go a go ete, disi a ná go a go ete fi i musu gi a deesi, dati taki, a taigi i taki, mi á e fende man, te den man kon begi mi, den ná e fika taki anga mi, dati taki, te den kon begi mi, den ná e kon tamaa kon begi mi moo, mi á e fende man. San i e taigi en? Bon, te fu ya fende, blei na auto, san i e taigi en? Den tu wan uman kon taigi yu taki, den man e kon begi en, ma den no fende en ete. Ma den ná e kon tamaa moo. A o taanga gi mi fu mi gi a réponse de. Da fa i si so wan sani, yu enke wan so wan data? Bika déjà, efu wantu man kon begi en, ne den ná fende en ete, ne den ná e kon moo. Dati wani taki, a goon pasi fi yu, a abi kengi esi. I ná man kai mi fu o kiin wan goon gi yu, da a goon pasi fi yu tyobo wan man da a ini a goon. Ma na a goon. Booko yu, booko yu. Baala, aliki mi ye, man. I si fa yu o de a ini goontapu ya. Bonbo na wan moi sani di Gadu meke gi yu, ye. Daai plen, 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 enke den étoile di de a tapu anda. San e daai so? Den ster fu tapu anda. San e taki daai so? Bonbo yesi. Mi e poti réseau ye. Mi e gi réseau. Mi e gi abonnement. Ai, bonbo yesi. Ça dépend. Ma efu yu luku, ne i kon naki i mofu boo na a siton, enke fa a sani de ape tu. I ná luku, na mi taampu ya ye, ne i kon naki i mofu de. A bun ye, na mi ye. Kon na mi. A ná abi sowtu situation i bonbo yesi abi. I bonbo ná abi abonnement, mi e poti abonnement ne en gi i. I bonbo ná abi réseau, mi e poti réseau ne en gi i. Voilà. Ça dépend. Okiti. Dati taki mi si taki i de kaba kaba fu gi wi den toli fu a deesi fi i di i e deesi. Na we go anga langa, dati taki na fu wan uman kon taigi i taki, yu enke a data seefi Canada, dati taki. Ok, wi e go a wan uman. Yu enke wan man, wan man kon taigi i taki, eya, Canada, yu enke a busikondee data fu wi di e deesi, i taki yu e deesi yu mama, est-ce que yu e deesi manengee tu? Efu a man kon taigi i taki, mi uman mi e go, mi anga den e seks, mi e go a den tyow fa den kai. Ma no wan ná e wani de anga mi, tamaa den ná e wani u seks moo, san i e taigi a man de? Da a man de, san mi sa taigi en, numéro 1, efu ye soki uman, ne i ná feni wan solution, na mi kapasi yo kon tu si pipi ye baa. A ná mi kapasi. Be fika mi ye. Ya mu go i bi tu mi si. Be mi ye baa. Bika san de. Be fika mi ye. A wan sani pe ala go ta. Uman na. Mi ná mi kapasi. Uman na ma pe ye. A mi go mi ye, a mi wa bulu. Mi ná e bulu. Mi ná e bulu ye baa. No, taa moo taki. Ma mi taigi i wan solution. A solution di mi e gi yu. Mi e gi yu taki. Poti i seefi. Ai. Ele ma mi e gi u big up ye. U sabi, sabi. Wakiti Canada. Wakiti Canada. A bun ye, no ma tu. U e gi u big up ye. Den man soli ye. Mi á sabi. Ala sama. Yu wani tya gi Wi Lutu Media. Winsi san yu wani poti. Mi e big up u ye, mi lobi u ye. A mi na a data ye. U mu ná luku a mi. Mi na a data. U mu ná luku a mi o. A bun ye. Oyu. A bun ye. Wakiti, wakiti. Ala wasi. Ai na a data kaba. We lesipeki a data wooko fi i. Ma san i denki pasa? Yu enke wan data, di wan man e kon suku solution a i, da i á man yeepi a man anga no wan solution. Baala, fa mi kan yeepi? Wan man no e feni uman. Da den sani de tu. Fu mi taigi a tu. A ná tu yeepi ya. Oh. A ini Soolan, a ini La Guyane. Winsi no wan Dyuka uman, Aluku, Pamaka, Kotika no wani. Fu san den Dominikan, Dominikan, Dominikan kon na La Guyane. A Dominikan e fiingi wan, da a sikopu ya e sotaka, bam! Da a sikopu ya e sotaka, e sotaka si ya, a ten na libi da e kai. Da fu da kai ya do tan, da a fii bum, da a biti en gwaw. A so den e du anga i? Da a naki en, bam! Fu da a botali, fu da a doo botali a doti. A fii a pukusu. Na kon taki, fa i de ya so Canada? Kon taki, fa i de ya so? Kon taki, i lai anga den, i e fende den, i lai anga den. Bia, na mi abi ala den uman fu Soolan, a ná abi na yu uman di anga en si, bia, mi o so ye so ke, a mi uman. Kon taki, enke fa mi de ya, a uman fu mi a yu uman. Ui! Fu saide? So, en gogo, en gogo olo, di e soki en daw, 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 daw. I sabi wi fu, i sabi yu wi de fu deze, a mi na data, a data baa, ne si gogo, mi na man di den taki data tu, na mi anu ya mi e tuusu, na mi anu ya tu, su, wani gogo olo, ali kon puu baka, seeka sani. Okiti, ala ya na e tuusu. Bia, fika mi baa. No, boi, teke spa toli anga switi toli fu u lafu. Eh man, den sama o teke u big up, tapu u yesi, u no luku mi, san mi e du, ma na gogo fu na tu mi e taki, na wan data. Yu wani sidon, yu wani tan de taampu taampu? Mi na ala model mi e de. Na fi yu wani, bika mi si taki a sutuu e fooseli. Like de taampu taampu, kobo tyengi na de taampu taampu fi na. Kande a tolo moo switi, bika mi si taki. Kwa na, efi yu wani sidon ma, no. Luku, yu enke a data. Data taki no, so a question fu mi, a question di mi akisi, a vraag di mi akisi, na taki, yu na ya so, yu e poti en, na kai den wowtu fi i go fu tumisi. I taki yu e tuusu, e go a ini yu uman, a ini a oto go tu. Baa, wan uman pikin. Bia, mi o taki den sani de, bia, fi i ná abi réseau, mi e poti réseau gi i. Na san na a réseau di yu e poti, kon taki. So, wan uman pikin tu, yu anga i man de ya, di i mu langa, i ne wan soki, di i wiki, tamaa oli, na wan soki, na wan soki. Boi, i ná abi réseau. I gogo yesi ná abi réseau. Ai ke kon wan telefon, 1000 euros, 2000 euros, i poti a bezo, na pe ná abi réseau. A n'a rien à voir. I gogo yesi mu abi réseau. En i boo, wan uman pikin gogo yesi abi réseau, ai kaasi en ye. Dati taki, wan uman di á wani sexe anga en man, di á wani go ne en man, a ná abi réseau. I boo, o yu abi. Yu abi wan telefon, da i ná o bel anga en man. I boo, boi, i si ná abi réseau. Dati taki yu, applaus. Bika don, di i taki a sa video so, a den musu taki, dati taki wan uman di á wani sexe, dati taki a ná abi réseau. A ná abi réseau. Saide meke fa ai kon, di i piki wan, na go a dati tumisi. Fa den uman, fa a uman ná e kon abi réseau moo. Fa ai kon taki a ná abi réseau moo, bika. Et ça dépend par rapport, fi i wani teke sani te, da fi i wani a sani fi i tu, a sani fi i tu, ai kon dégradé. Wakiti, wakiti, wakiti. No, no, aki no explication fu a réseau. Saide meke a uman ná e abi réseau moo. A tya teke te, da. Ai kon dégradé. Na wakiti, na fa a taki, wan uman sa de 10 yali, 20 ans, anga wan sowtu man, anga wan se, a wan kodo man. Est-ce que dati o taki a réseau fi en, fa ai go si a... Mi moo lobi den uman di libi anga den man 10 yali, 20 yali. Bika, baala o, efu fa mi anga, fa mi kon na ala den yuu ya tu, ne ala sani e go bun, mi e go e kon ala dei. Ma fa no, fa mi kon tide ya tu, fu sani á go bun, mi á o kon moo. A so a de. Da wan man di si anga wan uman e libi omen yali. Baa, mi á e feni réseau ye. Mi sa ne feni en gi yu, ma mi e feni seefi. En na mi luku en, yu taki taa man, a fi seefi i mu luku. Dati taki winsi a man e fende réseau, na a uman kande ná e fende a réseau di a mu fende, na a man no. Na yu, ma fa a man e fende en, a bun kaba, bia, fika mi ye. A wagi di e lai oli ya, san wagi fende oli? A ná e waka fesi no. Ai waka fesi, a so a de. A so a de. E man, u teke u big up. En ete wan boi mi e taki, mi e big up den man enke Mambo. Den man enke Situna. Den man enke mi. Kon taki den Situna, den man fi i, da den pa na... Den man mi na a man patwa. Mi e big up ala den man a mi patwa. No. Den man enke Situna. No, go a kamera ya, go a to Canada. Canada, sidon baka, no, Canada, fi i opo opo, na sa na opo, sidon baka. Mi e big up, mi e big up a i papi, man. Mi si taki a wakiti. A ni wan fi i hei tumisi no, no kan. Oh, ya mi dabi no. A mu ye. Begi wata mi e begi. Begi wata mi e begi. Begi wata. Akisi wata. Da mi now gi. Na pesa kaso. Na, begi wata. No, a talu kone, kone. No, pesa kaso, no fi i hei tumisi. A kaso fi i hei tumisi. Mi anga mi sisa, ma mi baa, mi e big up den uman, mi lobi ala den uman. En maximum lesipeki gi den uman. Taki, fanafu mi e go anga langa no. A booko pipi. Dati a kwasi no, mi posi a kesi kwasi no, ya mi go kaw. Canada, a ni bo fi i hei tumisi, saka ni fo. Na ma saka en baa. Mi e go anga langa ye. Da taki no, so, akisi a tu question di u wani taigi den sama. Ye, meke mi teke wataa. So, mi kon mu taki san mi mu taki no, mi mu taki san mi kon mu taki. No, wakiti, fosi i taki, mi wani akisi wan question. Ya. Da taki, u taki taanga fu den sama yee. I sabi, nownow a ini a goontapu di u de, a abi wan sani den e kai sexe complet. Ya. Da taki, a abi den uman di e wani, den taigi den man taki, efu a man á leki autoroute fi en. Ná e nyan bonbon, den sani de. Mi wan man e taanga so. Mi a man. Wakiti, i e sikiifi na ala ta fa fu Canada. Efu a man ná e nyan, efu a man ná e leki, ná e nyan, den man taki na leki a e leki. Efu a man ná e nyan, efu wan man leki nyan, a man á wani leki, san i e taigi en? So, a man ná o nyan mi bonbon. I sabi fa a ná o nyanmi en? Saide? Efu i go a restaurant go bai wan nyanyan, nyanyan suwa, i o nyanmi en? Noiti. Efu i go na a limina, ne i bai wan nyanyan poli, i o nyanmi en? Noiti. Bika mi anga i. Ma fa nyanyan fi i switi, a man ná nyanmi en no? Da taki. Ma fa... Da i kon miti Canada. Da mi gi a booko pipi, a kaka pipi, somebody, lil somebody, go da i kon. Lil go da i kon. Faya, faya tapu. Anderson, no. A nyan kapasi. Yu anga mi. Go da i kon. Piipu. Ala den uman, mi e big up den uman. En na mi a taki ete. Mi a taki kapasi, u de tan na ete. So den fegete, i si taki a man abi den tu, bika a man sikiifi de ya. En den sama, mi e big up u ye. Mi lobi uman pikin ye. Mi á wani no man booko uman pikin ye. A den uman pikin mi lobi ye. Fa mi kon ya, mi lobi ala den uman pikin ye. En na big up mi e big up den sama. En te peesi kiin, wan uman, san i mu du, i mu wasi i gogo. Te neti tapu, i mu wasi i gogo. San i si, san mi wani taigi u no na so. San na wan bunbun uman? Wan bunbun uman na te i taampu soso sikin na mi fesi, da mi si fa i meke, da yu a wan bunbun uman. Ma fa, ma expliquer wi enke yonkuwan di á sabi san i wani taigi wi. Moi fu wan uman ye, i mu de soso sikin a mi fesi. Da mi taki a moi, a mi e si a moi baa. I denki a den uwii langa kolombo taki a feemana. I mu bai uwii langa enke paipu uwii. I poti gaan lefi uwii enke koko jamu. Nono baa. Taampu soso sikin a mi fesi, da na ape mi e taki, a mi e si a moi ye, biya, u luku baa. Disi, da taki, ete wan leisi wan bunbun uman e taampu soso sikin a mi fesi, fu taki. Moi fu wan uman, a mu taampu soso sikin a i fesi. Daarom te i si wan uman a sitaati ya tu, i e taki a uman ya moi. Ma i si a moo takuu uman di i e si, te i anga en go a ini kamba, na a uman de, i e taki, eh! Ná o fika en moo baa. Ala den uman, u teke u big up. Fanafu Europe, La Guyane, mi lobi wi. Da taki no, Feto, mi e big up i, e Feto. Feto, ya. Da taki no na so. Fete. A den man. Te na a patu. Baala boi go. A den man, mi e big up. En den man na Canada, a so mafia a nyun masani. Den man e kai a so mafia a nyun masani. Mi baala abi. Wow. Canada. Da taki no, a san i e taigi wi ya so. Da kon taki, den meisje di u e si anga den moi koosi fu den, den weli den moi koosi. Ya moi. Na sinema i e meke. Kon taki, ala den meisje di u e si a Snap, fa den ke, ne. Den no moi. Da wan poti gaan langa buba uwii komoto te a gadi bi na. A di libi. Puu ala i koosi ya, i taampu ya enke wan feemana. Da mi e si taki, a mi e si a moi, e, biya, u luku, u luku baa, disi a wan moi uman. I de kande bodi, fa i si wi, komoto te a doti, i kaba, i e meke pwa, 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 i sani a fotokopi, mi lobi original, original, na si mi mu si. Wakiti, wakiti. No, no, i e taki den meisje, oke, ala den gaanse fu den meisje, den go meke den sikin moi, echt, fa den ke, da taki, a uman tyai kon taampu a i fesi, seefi o dyobo taki, a so. Da taki, da a meisje kon seeka, i seefi meke en sikin fa a moi, efu a moi gi yu. Baya, taa dei, meke mi gi wan toli taa dei, ye. Taa dei ne wan mati fu mi waka en. Ne a te a waka en, ne a teke opleiding, ne a fee go a Faansi. Ne a si wan moi moi meisje a opleiding go. Ne anga a meisje go a oteli, a mama be na di ten du solo. Ne a bosi en dai lontu. Ne di den go a ini kamba, piimisi fu u, ye. Di a oli kon anda, a mati fu mi, a uman ya go te pipi bigi moo en pipi. A wan bulol. No! No! A man ya go te gi pipi bigi moo. A mu ye, u taki u bigi wan bee, ma, e, ma. No! No! Gi mi wan safiya. Taki i bigi wan mala, ya mu mala. No, no. No, ma wooko. Da taki, kon taki. Di a uman di e meke den moi sikin fu den kon taki, ai tende wape. No, mi ná man di ai den sani de, bika i too masi mi e taki. Original. Mi original. Wan meisyo komoto a data osu, a ini Soolan ya, efi i wani wan uwii meisyo, kon na mi, mi o gi en, ye. Efu i wani wan pikin di gogo ná abi réseau, kon na mi, mi e meke i gogo ya abi réseau, en mi e poti abonnement gi a gogo yesi. A so mi e big up den boi fu mi, a ini Vapi, den man enke Mabo, den man enke Suna, en den man enke Baniki, mi e big up ala den man. So na we go anga, mi e big up, mi e big up Pete, mi e big up ala den man fu mi. Louison, en Veto, den gensi tu mi. Mi e big up a Isola, en Village Chinois, mi e big up den boi fu mi a se e bele dape. Oke, luku na we go, wai hole tumisi, bika luku useefi ya. Da taki nownow, a sa fika ete be na wan 10 miniti gi wi. Na a ini a 10 miniti dape, da taki nownow, so ye gi wi den deesi, da taki fa ye deesi den uman ya tuutuu. En san na den problème, i mu taigi wi, ye, a question na akisi. San na den problème di den uman e kon taigi i taki den abi, en fa ye deesi den, san na den problème di den e kon taigi, san na den problème di den uman e kon taigi i? A mi meke den kon taigi mi taki, en gogo olo ná abi réseau moo. Ne lo pala pala, meke moo tiken, mi meke gogo kon abi réseau baka. Ye, da na gogo ye. Da a abi taa man e kon taki en gogo yesi. Mi e taki gogo to, gogo yesi ná abi réseau, mi e poti réseau gi a gogo yesi. Na gogo fa i de taki fi i tumisi, ma wan aliki tyai go. Ya! A abi taa man e kon taigi mi baka taki, luku, mi kaba si, a tini, mi kaba mi buulu, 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 da e lontu. Mi, u taki u big up, ye, yo, ma mi lobi u. Mi e si moi, na mi, en ala ya so mi e be, mi lobi u. En mi e big up Pasua anga Nini, a ini a Babatwa. Na e begi tyo ye, ya, ma mi lobi u. A pe ye pe. Ya, ma mi e big up ala den sama fu mi. Tout temps! A man e seli sani na ape. Wow. Tu uman, tu sowtu uman e tan si, den wan di ná abi réseau moo, anga den wan di bakase ná abi fa den kai moo. San na den taawan di i e deesi moo, tyai go? Mi e deesi kande efi i mulu tyobo. Bika luku, wan beibi, piimisi fu lanti, u piimisi. Te wan man e soki wan uman ye, te a pipi wataa go a ini en gogo olo. Na gogo fu tumisi, ma wan aliki tyai go. Da ai meke wan pikin toto to. Bika ala sama e toon toto. Na mi a pikin toto. Da te a pikin toto go a ini a kamba ini, no wan peesi no de fu a tan. Ala a kamba ini tyobo. A o komoto baka to. Fa a du kamba ini e tyobo, fa a kamba ini e du? Bika ba, a uman ya di anga bee, bee komoto, a uman ya di anga bee, bee komoto. A kamba anda bee, bee mu kon installer tyobo, anga somen tyobo, tyobo pipi wataa. A bun ye. Kon taki, a uman ape na taki. Wan man, a ná a réseau. Wan man e gi en bee, ma kon taki ai go a taa man. We no, na a kamba di a beibi no mu go installer. Ala den mataasi tyobo, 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 tyobo. A beibi o tan ape. Noiti. Voilà, na fa i de si a sani, fa i de si so a sani. Na mi, baala Canada. Te kon miti mi ete wan pasi, man o big up mi, ye man. Mi de a Soolan fu a sani ya. Luku a booko pipi, a kaaka pipi. Somebody, leli somebody. Go da i kon, leli go da i kon. Faya, faya tapu. En descendant, yu anga mi. Kon wi. Mofi na wan. Ma san na a moo, teke daai gi mi baka. San na a moo gaan situation di i miti fu deesi tu? A moo gaan situation di mi miti taanga, no, fa mi e du a wooko ya. Na wan mati be taigi mi taki, e Canada, efu i e denki tu, da i denki meke mi bisi toto. San a mu du? No, te a no meke pikin ete. Ne mi taigi en taki, a man ya abi moni, a taki a ná a moni. Ne mi taki di i ná a moni, mi e wooko gi i sondee moni. Bika den gaansama sani di u be e du, mi á e wooko fu moni, ma mi e wooko fu lobi. Ne suku so, suku so. Nownow, go luku, di a meke pikin a toli, ne a meke bia. Ma fa i du gi en, fa i du? San mi du gi en? Na wani taki a ladiyow, ma a sabi san mi du gi en, bika nownow a de a osu, ai aliki mi. Kon taki enseefi sa kon fi a mi taki a meke toli tu. Man, a ná lei mi e lei, ye man. Ma a abi somen sani di mi mu taki, anga somen sani di mi no mu taki. Na tuu. Da mi, fa mi kon ya, mi no kon kon taki lawlaw sani, mi kon kon taki i boo, ma so ni kaka pasi e puu smoko, ai puu poussière, ai puu sukuma, kon na mi. Yo, da ma kon taki, enke fa u de a Soolan ya so. Ya. Soolan ya. Ya. Sowtu, kon taki, wa u taki, den sama di e moo kisi den moo gaan problème, saka den sowtu nasi uman e moo kisi den moo gaan problème. Justement, a ná den bakaa, a ná den Ingi, bika den Ingi mi ná den sani, ma busikondee sama, a den moo kisi den gaan problème. So, sowtu kondee a ini busikondee sama e moo kisi den moo gaan problème? Mi ná e man kali en, ma den na busikondee sama tu, a ná abi kondee, ye man. Na luku Dyuka, Pamaka, Saamaka, ala wan busikondee sama. Oke. Mi taki den busikondee sama fu wi, mamanten wan uman pikin te opo, a fosi sani di i e du, a i gogo i mu go wasi. A man di no wasi i gogo. Yo lontu, da i lontu, go wasi en anga shampoing, efu den sopu di den e kai disi dasi, i gogo no o abi réseau, ye baa. A no abi réseau, ye. Ma wakiti, ma wakiti. Monsieur Canada, mi e lesipeki a nen fi i. Na den uman di de te a Europa, te a den taa kondee di ná e fende no wan uwii fu wasi den, fa den e kai, bika anga savon intime den e wasi, den e go a pharmacie, fa den e kai. Na fa anga den wape, den wape ná e libi, no, den e libi. Mi e kon anga yu baka. A so mi lobi. I wan uman di de a Europa. Di Europa. Dati taki, taigi den, taigi den, taigi den. Wakiti, wakiti. Pasa a message taki. I wan uman di de a Europa. Mi no wani en. Mi no wani en. I sabi dati. I kan moi fa i wani. Mi ná a fesi mi e luku. I de a taa bigi, i de a mi fu tapu. A ná abi wataa bigi, a ná abi wataa dee. A fu e si boto fu mi, tyai kon, a mu pasa. A mu pasa o. Den gaan fu e si boto anga omen bidon oli. A ná abi wataa bigi, a wataa dee, a o pasa. Da Europa, di de a Europa, i ná e utiliser den sani fu ya. A bun ye, ma wan sani mi e taigi u, mama, u ná feegete mi, enke a busi data, mi lobi wi. A ná abi a Europa ede, taki anga mi, en u seni moni kon gi mi, mi e big up u. A lobi, mi lobi den uman. Ma wakiti, den wani taki den uman di de a Europa ape di ná e utiliser, den ná e wooko anga den sani fi, fa, A den man bun man. Ça dépend. Ça dépend. Luku ya, i de a Europa, i ná e wasi kapa anga uwii wataa. A baka ye so ke anda, ma te i kon laki nyan ya, uman no, uman fi i ná wasi go anga uwii wataa, u ná e soki yu. I ná e pasa no. Ma wakiti, ma a busikondee uman di de anda, di a libi anga busikondee man anda. Ma den man anda, anda a wan kondee di kon, anda ná abi réseau, andi bombo. Taki ala den uman fu Europa, a réseau fu den, den ná abi réseau. Biya o, na internet den abi ye, den ná abi réseau. Réseau wan moo internet. Buku mi de, ya si mi buku no. Buku ya. Bombo buku. Ona buku fi en e kai bombo buku. Ne den e kai popoi buba. Na go i bitu misi. Ye go i bitu misi. Ma wakiti, a sani di mi wani akisi na taki. Fa ete wan leisi, fa, bika wi be e taigi u taki fa i du kon anga ede ya, ke di so dati, yo fa den e kai, ma a sani di mi wani. Fa mi du kon anga ede fu yeepi uman pikin anga uman pikin mindi futu. So, bika i go maak taki san. Tide, mi o taigi u ye. Mi baala Canada abi sikisi alata anga wan busibusi. Sikisi alata. Anga wan busibusi. Anga wan busibusi. I denki taki a wan kodo uman meke den sani de. Bika mi abi experience fu uman mindi futu ye baa. Baa o. A ná abi, a bun bo pina, a di pina na a boo kanga. Mi e gi wan koni a to. Mi e toon man kpa mi e go ye. Yee den taki, mi e gi a toli a mi e ten kpa mi e titi yesi. Mi, a bun ye. Baa fika mi ye. Na kon taki ke fa i de a so, ye fende wantu. Na fende, na mi abi den. O ya, i fende, i abi den. Bia, fika mi anga fende, a mi abi. Na kon taki ke fa i de a so, ala den o toow te, a omen o toow te i pasa i tongo kaba. Baa mi taki, den uman bombo na la route. Pipi na wagi, ça dépend. Fa i de ape, a maak fi i pipi kan de a Fiat, so mi a Ford, mi taanga moo yu, a so i a Toyota, mi na di sani. Ala wan man enke disi ya, pipi na wan maak. Ala bombo seefi a bon maak. U teke u bigi ape man. Kon taki, fa mi de a so fu mi wani sabi a maak fu du fu mi, fa mi e sabi a maak fu du fu mi. Mi ná man sabi, a mu sabi, a mu sabi fa i wooko, a mu sabi, a mu sabi no. A mu sabi dangi yu. Bia fika mi ye. A mu sabi dangi yu. Bia fika mi ye. A mu sabi dangi yu. Ma justement, mi wani sabi a maak fu a wagi fu mi, anga sowtu oto mi sa lei ne. Efu a mu man di ai go anga fesi, da mi e posi na wan Toyota. O so mi e go anga fesi, ala den wan di e go anga fesi, a Toyota. Mi sa go saafi saafi, a wan Toyota. Kon teke wan aliki, ma kon teke wan, kon e sa u taki. Alo, e so den fende te te u bel kon, yu saka, da taki a kan taki wan kisi u moo, da taki ala den sama di bel kon, u taki go gaw gaw. Da kon taki fa mi de a mi a wan Toyota. A ná moo gaan, a ná moo gaan maak pikin de. E cousin, mi ná gi no maak. Wakiti, we teke wan live, live, we teke live. Alo. Ee, yu e aliki live fu anga i. Cool, cool. San i be wani tyai kon gi wi a fesi, a mma? Mi be wani akisi a saka, da taki, da te wan uman meke pikin, te a kai a kon wata, da den e fika bigi bigi, no, na den e si fu yeepi en fu seeka a bee problem de, no? Ok. Te wan uman meke pikin. Ne en bee de bigi bigi. Da mi o go na aye. Dati wani taki di i meke pikin, den uwii di i mu utiliser, i ná utiliser. I ná du de. Di i meke a pikin, na soki sani de. Da di i a soki sani, i bee o bigi ye baa. Da di i bee o bigi, da na toobi, mi de a bun yeepi. Mais oui! I de man meke, da i bee bigi. Mais oui! Man meke a définition. Yanka, yanka, Thiago. Na so. I bee bigi to. A ná rien à voir. Na soki ye, soki ye. I ná a ten. Da kon miti busi data. Da mi e poti, i data tu meki kowi. San na kowi eke? Kowi. Da ten gi a kowi, da ten meki. A gaan pinja. San fa den e kai en? Gaan pinja. A gaan pinja. A be de mi baka pinja. Wa, we yee wan baka en fait, u mu komoto na pe we luku wan baka en fait, so wan we fu da. Alo. Alo. Alo, wa aliki, ma yee wan baka en komoto a pe. Gaan masusa. So den fegete te u bel u mu komoto, wan man aliki u en même temps, so wan fu sa u seefi, da taki fu u bel ne we yee wan baka u kiya sa den kan fu sa u seefi. Da taki na fa sama, ma fa sama taigi wan sa den taki, na a wan problème efu na kande a teke seeka bun efu san na ede. A ná teke, a ná bigin na A. A bigin a D. A abi A, B, C, D. Na a bigin a D. Ne i bigin a D. Fa i kaba no puu wata. Ba fika mi ye. Ok. Aliki, a fika ete fo sama, a fika ete fo sama. Ba o, du gwasko, a abi A, B, C, D. Efi na bigin a N, bigin a F. I kaba so lon wata. Ma te i bigin na A, a ná man lon wata. Na mi na A. Ma san na A, ma san na A, tai yu, a san na A, a san na A. A wan taki. Te i go a Faansi ya, te i go a wan opilani, i ná e si no fi i doo na anda no. Ye go, ye go na F, go si na opilani kita, fa opilani be i go na anda, be a fika mi ye. Ba o, mi e doo ma kwa mi ye. Fi seeka den. A ná mi so situation i de a ini. I go go da i teke faya, i go go da. Wakiti, a ná mi so. Wakiti, yo, kala mi teke i big up, pas. Wakiti, alo, live a ini Wi Lutu Media, wa aliki. Maximum respect. Wa live a ini, wa ma. Sa i problème. Est-ce que a abi solution gi den man di e kon gaw? A den man di e kon gaw? Ok, na i kaka yesi fu i a réponse. Gaantangi fi i. I abi man di e kon gaw? Efu wan man e teke i frow, ne ai kon gaw. Mi á be kon fu taki sani fu soki ye ba. Ma fu a man e kon gaw, na ye mi a kon gaw. Ça dépend fa ye teke a man. Bika mi ye, anga kon gaw. Na yu e meke kon gaw ye. Ya abi man sete, ya na koite. Taa man doo dii wiki na koite. A mu ye. Te di bi ku. No, mi lobi. Te di bi ku, mama, mi lobi. Na ye mi a kon gaw tu. Ya mi kon gaw. No, mi lobi. Mi lobi, te di bi ku. Ai, wooko. Ama, mi o kon ye, mi o gwe. Mi o gwe a osu. Ai, o mi no. Fosi i gwe, a fika ete dii. Fosi i gwe, a fika ete dii sama fu bel. Mi o gwe. Wakiti, san i meke taki? Mi o kon taa dei baka. Wakiti, a fika ete dii sama. Mi o kon taa dei baka. Canada, san i meke taki, ne, meke a kon gaw. A switi, a o man switi. Efu mi A ná, efu a abi man di ná e kon gaw, a abi man di e kon gaw. Biya o, mi ná o koli, yo teke a patu ya, da i poti bofo a ini en boli. A bofo o boli langa ye. Ma te i poti a ini a cocotte-minute, gaw gaw, a gaw gaw ai boli. San a wani taki, san a wani taki, poko gi mi a bofo. Dati wani taki, a abi a man di e kisi, a de ondoo, gaw gaw ai pipi wataa e kon. Madam, a wan de, e teke a data a pipi, e teke pipi e boo tu bon, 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 bon. A mu ye. No, a wan a mu. Wa holi langa moo, dati kan fika ete dii sama. A be fika ete dii sama, ma wa holi langa moo. Aïssa Chou, fa i go anga yu, dati kan, a nimero na 06 50 38 39 49. A fika ete dii sama, ma u ná o holi langa yu moo. Ete dii sama, bika yu fu seefi kon go alikiman anga lukuman fu Lutu Media. Dati efu a abi dii sama di wani bel kon gaw gaw. 06 50 38 39, na we kaba. Kon go last, live fu Lutu Media, fa i go, bonsoir. Allô? Wani bel na a kon nimero. Allô, bonsoir. Oui, bonsoir. On fa anga i, papa, we teke live. On fa. Ya, bon. Émission, kan teke i big up. Ai, a lafu ye, i seefi sabi, ya, mi abi wan uman ye, i seefi sabi, en bombo ná abi internet. A fa mi mu du fu mi kisi internet? Oké, a man o piki a question fi i, gaantangi fi i. Aliki a réponse. Oké, da taki, piki a man. Mi o gi wan toli. Mi ná man poti internet gi na yu uman bombo. Bombo ná i TV, bika mi poti internet gi na yu uman bombo, i no lobi mi moo. Ma mi sa poti réseau ne en gi yu. Anga abonnement. Ma internet, fu mi ná man poti internet gi yu uman bombo. A bun ye. Wi Lutu Media. Alikiman anga lukuman fu Wi Lutu Media. Mi lobi wi, man. Merci beaucoup. Gaantangi fu a lobi di we gi wi. Gaantangi fi i, Canada, fu a lobi di i e tyai kon gi wi. Ya, man, ya. Bika ya u kon luku san we du ya so, we si taki towe lafu, piisii, so mi si taki na ala we miti na wan ya so, na ala. Maximum respect. Ala wan busikondee foluku miti na wan, a e bigi gi mi. En enke fa mi de ya so, mi de a ini wan honnête. Mi de a ini wan piisii. Bika i sabi san meke mi e taki. A foluku na wi. Taanga. Taanga. I sabi san meke mi e taki so. Kon moo kon sude fu wi. I sabi san meke mi e taki so, baala Canada? Bika i sabi taki omen sani e pasa di wani paati useefi, ma u án paati useefi, bika ala wi na wan. En a bigi u bigi, u án kaba ete. Busikondee sama. En den sama de man poti ete gi wi. Bika ná tide wan mi kon, mi o kon ete wan taa dei baka. Baka den meke wan man ole tu mi si langa. Maximum respect. Ete tu sama, ete tu sama du wan bel, akisi wan question. Efi i abi tu question, ete tu sama o bel gaw gaw, bika Canada seefi abi taa sani fu go du. Da we taigi u taki many thanks en lobi gi u. Efu u ná abi question moo, na Canada sani e pasa nownow ya so. I be taigi u taki i abi wantu singi fu singi gi den sama, bika quand même, respect gi yu, i a wan tuu tuu legend. Mi wani singi, ma a poti mi e singi, mi o gwe, da fu den sama kaba taki. A be fika ete tu sama, ma den sama ná e bel moo, dati a kon. No, da mi e singi, ma mi e singi, mi o kaba singi, mi wani, mi ná taki moo. Wa, oké, na wan, na i gi wi live a ini Wi Lutu Media. Let's go. Mi gi den sama taki. Oh mama, pepe kisi da ye ye, beni luku no. Mama, pepe kisi a uman de, beni luku no. Mama, pepe kisi so na uman, beni luku no. Mama, pepe kisi da fu mi, beni luku no. Mama, pepe kisi efeto, beni luku no. Mama, pepe kisi landa fu mi, beni luku no. Mama, pepe kisi so na uman. Pull up, pull up! Wan sama bel kon, yes, a e taigi u live, Wi Lutu Media, san i abi fu taigi u? Live, we teke live, fa anga yu? Bonsoir, fa anga yu? I a tapu, we aliki live, fa anga yu? Alo. We teke live, we waka. On fa anga yu? On fa anga baala, san i bon tyai yu? A Wi Lutu Media. We teke a sama de moi. Ala sama e meke moi, ya. Ya, man. Yo, Canada. Teke i soti e bita. Ya, man. Oké. Yo, Canada, san e pasa? A pisi problème ya mi de, ya, man. Te mi go fu go seeka sani, da mi ná e man go doo moo. San e pasa, Canada? Oké, da i aliki a réponse, go aliki a réponse gaw gaw, bika wi abi fu saka, da i aliki a réponse, a man o piki gaw gaw, live a ini Wi Lutu Media. Oké, teke i big up, Canada, i seefi sabi. Gaantangi fi i ye. Mi pikin baala, a sama di i be mu si fu a problème de, da na i si a ye. Ai kiti man foi fi a tapu. Ma a be mu foi fi a tapu. Ma i sabi, sama na a foi di man abi koni si. Di man abi koni? A foi di man abi koni si, a be o libi ya. Koni si fu fe? Koni si. Sama ne? A sabi en. Oh, na dyankoo ye. A dyankoo ye. A di a kon 6 yuu mamanten ya tapu, te 6 yuu bakana. We baala, a sani ye taki de, a wan lawlaw sani gi mi. Kon miti mi na Mama Towan, en mi e big up ala den man fu Mama Towan. Den man fu Totel, den man enke Totel, den man enke Mambo, den man enke Baniki. Mi e big up ala den man, mi e big up ala den man fu mi a ini famii. Bika i sabi san de, mi abi a adeesi, kon miti mi. U wani sabi a adeesi, u wani sabi. Mi ná o taki a sama ini. Ya man taki a adeesi a sama ini. No, i ten e wooko. Man, Putin, den meke lage wan da. A bun man tim, a bun man to meke fi en. A o kon taki a koti fi en. A koti fi en, a o kon taki en. A bun ye. A no taki a koti to. Mu taki a koti to. Yo kii mi to. Kon miti mi a osu, da mi o gi a koti. A bun ye. Wa keti na kwete. Wa kamai. Wa kamai. A bun ye. Taanga. Dati taki, live Wi Lutu Media, we kamai anga den moi poku fi i, baala Canada. Dati taki. Lobi, lobi, lobi. Dati taki. En mi lobi Soolan sama. U ná e teke no sama. Soolan sama, a de a mi taanga ye. Mi lobi a Soolan sama ye. Wan mu luku a mi, a wan mi taanga. Oké. Wan mu luku a mi. Gi u den poku fi i, da we kaba, bika ya wan legend a ini a poku music. Tout d'abord, avant cela, il y a un drôle cognon qui vit à Tekin Pata, chez les Indiens, Wayana, oui, on descend dans le Maroni, on passe par chez les Boni. Come on. On descend dans le Maroni, on passe par chez les Boni. Mais tout d'abord sur le chemin, il y a le père Barbotin, oui, qui rôde Marie Passoula, Ruth Vieillard, qui est celui-là qui bâtit soir et matin petit noir ou petit indien. Come on. Boulot, boulot. Canada, est-ce que a bun ete wan gi? Radio. Wi Lutu, est-ce que bun ete wan, yu waka de wan wan sam, di den sama á yee ete, live a ini Wi Lutu Media, san i e tyai kon gi u. Let's go. Come again. Gi wi live, gwe. A Wi Lutu Media na yu sani na wan. Samoni kabulu, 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 kabulu ba. A gaandi mamoni pi mi pi bo jabatu weke bana. A gaandi mamoni pi mi pi di lefu den ya eke bakuba. O, mama pe pe kisi da ye ye. Beni lukuno. Mama pe kisi amande. Beni lukuno. Jomoni menja me gute. Jomoni menja me gute. Jomoni menja, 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 menja. Mama wenya me. Eye. Ulo. Many thanks to all, I see too much love gi u, Canada. En mi e big up ala den Soolan man. Canada, wani, non, non, a so i concentré seefi na i pasa wan message gi wi fu to taki u mu libi makandaa anga useefi, wi busikondee sama. San na a message i e pasa gi den sama fu u kon na wan fu u libi makandaa? Pasa wan. En mi e taki, blaki busikondee sama, u kaba fu poli useefi, bika den sani de, den ná o tyai u go anga fesi. A moo betee u kon na wan, en u libi na wan, bika tamaa momenti den pikin fu wi, den mu go a sikoo. Wow! I kaba anga en. Always. Many thanks, too much love, disi be de Canada live a ini Wi Lutu Media. Many thanks, gaan baala, and too much love to you. A e go anga langa, alikiman anga lukuman fu Wi Lutu Media. A so a be de, dati taki, ala den sama, efu a be bun gi wi, en so den feti tya a wooko fu Wi Lutu Media e go anga langa, dati taki, a wooko fu Wi Lutu Media na we tyai. Dati taki, den sama di e tyai en go anga fesi, na we begi u taki u tyai en go meke a gwe. Many thanks, en saluto, we miti wan taa dei. Too much love, disi be de live, Canada live. Saluto. Kwa mama nena wan, a man pona luku, mi pona luku, a man majuka, mi majuka.